Tun tupur samsa raan Kchiir Laaika va Miitem maa 21 maa lam 1 thu jun prun se pau bule. Kanan mii rek ral mdo duk pngam en. Maa lam 1. Tunva Negev thu ka'am Kanan mii rek krung Arad ava ngi Israel nau rek ki Atharim lam troi da mthen in arja da mma ngi Israel nau rek ka ral kna tri da mii angthe rukka paam suki bor lamda. Maa lam 2. Ungta Israel nau rek ki Mukpu miing ktham da, pau rel da, hanta the lamda. Hava mii rek ka nei kukhut thu na tipik mkurthut da, mkhupi rek inna ekrep thin nikan di. Maa lam 3. Ungta Israel nau rek pau ktham Mukpu ngi arja piik da ungu Kanan mii rek ka sang slamda ungbi mmaanni mii rek le mkhupi rek inna ktui da ti tlop thi lamda. Ava leiji ava mun miing nga Horma di lamda. Thir ksen nit sak prul. Maa lam 4. Mmaanni Hor bungpi thungki ngi truwn ksen jung lamda. Edom paam loi lamda ungbi mii rek ka ja slamda. Maa lam 5. Ungta Israel nau rek va Mukpu le Moses kupsul li rai slamda. Hava kbok laiji kdiau ra Egypt paam thungki nina mii dot tthi in mo leija nen tsa raan theni tiru amme do ksik ma then tsa klit da raan moi. Maa lam 6. Ava leiji Mukpu ngi mdoi pum prul plat suk lamda. Ava prul dop ptuk ki Israel nau rek ka mii knempok diau slamda. Maa lam 7. Ungbi Israel nau rek ki Moses hin thleng lamda the lamda. Neini Mukpu le nang akupsul li arai san nang pnu kla sanam ping. Pnu kla sanam ping nen kihin ki prul de klop tipik nan rin hek thampik san. Ava leiji Moses ti mii rek tummi Mukpu hin rin ktham sda. Ungta Mukpu ngi Moses hin theda, ava ra mkurthut da nang ngi toi prul khat asa thira ting phei khang tun adar. Ava kusu prul duptuk mii khimkhei ja kring kpha sra. Ava leiji Moses ti thir ksen ni prul khat sada ting phei khang tun dar da. Prul duptuk mii khimkhei ji hava thir ksen nit sak prul msut bi kring kpha sra dida. Hor bungpi thungki Moab phai. Maa 10. Ungta Israel nau rek ki Obot thu kunthot lamda. Ungu Obot thungki ngi Moab paam kni thu na tong tha ral pha Iye-Abarim kbok laiji kunthot nol lamda. Maa lam 12. Mmaanni mun ava thung ngi Zered phai tha kunthot nol lamda. Maa lam 13. Zered phai thungki ngi Arnon ktong tha kbok lai Amori mii rek tilri pkhel da kunthot lamda. Mleija Arnon mun ava Moab le Amori arlakki Moab tilri. Maa lam 14. Ava leiji laaika thung va Mukpu ralduk na mun da dep. Suphap thungki Maheb ungu Arnon phai rek, ungu phai rek thungki joljam ava Ar kpha ksa ngi Moab tilri plung dek ki kriam da. Maa lam 16. Ungta mmaanni mun ava thungki ngi Beer kpha chet lamda. Tidita Mukpu ngi Moses hin kuntum dok ki pau ndo sam sukra mun mii rek ka mun kdat thu apurtul lam mudone ran di ne yipi lam ne di. Maa lam 17. Ava audilli Israel nau rek ki hava la the lamda. O dirum arhan pul neni langi ayu arvui san ni krung sapa rek dirum to mii rek topson. Chat rek doto kintrim kinsan mii rek dona le sung trun tu kiltri ngi doto kudung ngi la the lamda. Bok lai thungi mmaan na Matana kpha ndo chet lamda. Malam 19. Matana thungki ngi Nahalel tha kunthat lamda ungu Nahalel thungki ngi Barmot tha 20 ungu Barmot thungki ngi bok lai ji nyuk sut thu Moab paam kul thungki phai tukriam Pisga lon lon ni kunthat lamda. Krung Sihon le krung Og ndo pngam nan. Malam 20. Audilli Israel nau rek ki Arnon mii rek krung Sihon hin tamsi rek sida hanta the lamda. Malam 22. Nang apaam thu itroi san ni naan abil rek le arik rau bil rek thu kurlon ni man ring. Ungu adirum thungki di neni man ring. Krung lampi se thleng da neni troi san ni kandi. Nang apaam kul thung hehe ngi lam iklan san ni. Pdainu Sihon krung rek Israel nau rek ki mma paam kul thu lam da troi rana matda mma ngi mii rek pur kukda Israel kupsul le kbok lai chetda Jahaz mun thu ral kurdut tri lamda. Malam 24. Ungu mma ava Israel kang ha tun thlada suryau lamda ungta mma paam Arnon thungki ngi Jabok pkhelda Arnon mii rek paam klung dek ki Arnon mii rek tilri Jajis klung dek ki thut dok lamda. Malam 25. Ungta Israel nau rek ki Arnon mii rek khupi rek mkheng lou slamda. Hesbon le khupi rek ungu khupi te rek mkheng arsang lamda. Malam 26. Mleija Hesbon a Arnon mii rek krung Sihon ni cho du ki Moab krung hin ral du pngam da paam ava Arnon klung dek ki long chda. Malam 27. Aulei ji Balat langi hanta theda, Hesbon thu ithleng inra neni punchoi dok inse Sihon khupi a thang dok inse. Hesbon khupi thungki mei cho kuryau da, Sihon khupi thungki mei ktu ngi Moab paam thungki Ar kubung sa a, Arnon paam lon mkheng nga kubung sa a. O Moab, nanga tia thu asuk thi sda ta ne? O Kemos sop klo mii rek nana adotlot maran dei sman tine? Mma nong tlot leiji mchapa rek kpervai slama, Amori krung Sihon hin mchanu rek ka paam suki kset slama. Malam 30. Ava leiji mdo thloi in mkheng nga Hesbon thungki ngi Dibon klung dek ki kubung sda, Medeba klung dek ki mei kok chen kuryau kukrong sa a. 31. Antongi Israel nau rek ki Amori mii rek paam thu am lamda. Malam 32. Ungta Moses ti Jajer paam ava tprut tik vel ra mii sida, khute rek thu kpal Amori mii rek mkheng rei pun pum pthi tida lou sda. Malam 33. Audilli mmaanni til kinle da Basan ktong tha chet lamda ungbi Basan krung Og ava ngi psul da mma mii rek tri da Idrei mun thu ral kuduk tri lamda. Malam 34. Pdainu Mukpu ni Moses hin theda, nang ngi ktri tlo ma nang akhut thu akpik doka. Mma mii rek mkheng le mpaam mkheng Hesbon thungki Amori mii rek krung Sihon hin adotlot heppi adotlot num ya atlo sa. 35. Ava leiji Israel nau rek ki mma ava e yau lamda, mchapa rek ungu mma mii rek khadat preu pthek kma e yau lamda, mpaam in mkheng lou slamda. Ava li mma bang tuni ki Miitem maa 21 tprcham minak tua. Opsi laaika tprcham kriya sakin ken pan krung Yesu thana ki pisan sa Yesu mini. Amen.